Me fanana ntangu yayi beno me yimbila nkunga mosi ya nene. Yandi kaka mosi. Kasi buku ya référence ya wala. Telama nikuzuka. Ya ke diambu mosi ya nene. Telama nikuzuka. C'est-à-dire, na Kikongo, bambuta na beto babikila beto babingana. Or que bambuta na beto bavandaka ba savant. Kala ba me tuba, attention, kombela fulu kiaku ki ubwila. Il faut nge sukula ntete sika na nge mosi, sika kana nge kubwa, ata nsende mosi na kukota nge ve. Ya ke diambu, ya ke kwani kingana, kansi telama nikuzuka. Pourquoi? Parce que kuna na ntwala, jugement ikele. Lumbu yina Yesu Kristo ke kwiza. Kuna me jimre kuna ve. C'est-à-dire Nzambi ke na ba secret mingi. Tala mambu. Nkunga wa Nkiamvuna. Tala mambu wa Jean-Pierre, bakini dita. 63. Nkunga 63, kasi résultat, nya ntangu 1987. Mais c'est terrible. E na Bible ya ke kwani, kasi beto ke ntete bampofu. Malembe malembe beto ke kwendaka. Sinon, ba émotion me baka mono. Munu ke kwani muntu mpamba. Bendela, bendela. Mvwala lulendo itelama. Nge kuwa bantu, oh. Ya beto mwana kani ke vanda kutambula na mvwala. Ina mvwala ku bikaka tata Simon Kimbangu. Ah, bampangi. Ka de bima wa. Ba mwa beto ke telama. Nzambi ke mutindu ya nkaka, modérateur. Yandi zona ve kutula ntete timidité na kati na beto. Allez. Yandi ke kulanda kaka malembe malembe. Beto ke kukutakasa makanda ya ntoto ya mvimba. Kwenda na centre, nge wuna kukutana ba mupe, ba missionnaire, banganga Nzambi ya mutindu mutindu ke na ntoto, ba ke kuleka kuna centre. Inki ba kwiza kusosa na nge? Inki kima ke na nge? Puisque bima nyonso ke na bawu. Yi ke na beto, bawu kwani bantu pesaka beto. Bawu ba teketekelaka beto yawu. Bawu bantu ba ke salaka yawu. Nge, inki kima nge me sala? Kasi bawu ba ke sosa nge. Parce que nge me sosa ntete pila mosi ba me sonika na nkanda Nzambi. Beno sosa ntete kimfumu ya mazulu, nyonso ke kulanda. Ya wina telama nikuzuka. Bo ba yenda bendela. Bamama, batata, Pointe-Noire. Beno pesa cadeau na Nzambi. Ya ke pesa beno soulagement mosi ya mutindu ya nkaka. Parce que ya vandaka beno ve beno fwana kutunga dibundu ya papa Simon Kimbangu. Kana beno ve. Kana bana beto fioti yayi, bawu ba ke kuma bambuta. Ba me kwela, ba me buta. Bana ina kwiza kubuta, bana nawu ba kubuta, bana kwiza kubuta. Bosi beto ba fwana kutunga nzo. Kansi Nzambi me kumona nge kiadi, ya yina me tinda na nge bankunga mutindu mutindu. Ya kuna ntama, 63, 1987. Oh, kasi na Bible mpe, ya me sonamaka ntama. Le retour triomphal de Jésus. Tiens. Mais lumbu kina mu zaba mutindu beto ke vandila. Samu kia kiese kaka, parce que beto me kuma na ntangu ina. Ya vandaka beto ve. Ntangu ya beto kwandi me fwana, bamama ya Pointe-Noire, batata ya Pointe-Noire, comme beto ke kwiza diaka le mois prochain, malgré que dérangement, kansi beto ke kwiza kaka sambu nki? Mu zona kutala kisalu, inki progrès beto me sala, nsinsa na beto ke kusala makura. Beto me kwizana? Allez. Tusamba. Tata Nzambe, Nkolo Yesu ni Mosantu, tika te manso oyo masalami awa ebimisa mbuma kitoko na kati na bana na yo. Pointe-Noire, yo moko ozali kotalaka makambo nini mazali koleka awa. Yo Nzambe otii eloko na yo ya monene awa, kasi biso bato na mboka toza koyeba yango te, kasi yo Nzambe na biso ozali. Tika te okokisa mikano na yo. Etikali moke tokokabwana na bango batata, na bango bamama, mpo ete ngai natika bango, biso tozonga na Brazza, mpo ete lobi tozali mosala monene. Oyo mpe mosala toye kosala awa, mpo na botongi ndako na biso ya Nzambe. Oyo tokopesa na yo, Nzambe na biso, cadeau. Salisa biso esika wana. Toza kosenga kimia na nzoto mpe na milimo na biso. Kimia na kati na République Populaire du Congo.